Hello, kan dam ṭha cheu hai maw? Tuzan chu Semtirnak, Genesis thuhmaihruai siartlangnak kan nei pei, kan nei ding a si. Semtirnak timi chu thawhkehnak a silole hramthawhnak tican a si. Hi chabu hin lei le van semsuah thu, milai thawhkehnak, leitlun ah sualnak le tuarnak hramthawhnak le Pathian le milai ziangtin an pehzom aw timi thu tla a sim. Semtirnak hi ṭhen hni i ṭhen a theih. A pakhatnak ah bung 1 in 11 sungah hin leilung semsuahnak thu le Pathian i semsuah hmaisa milai pawl i thu a um. Adam le Evi thu, Kain le Abel i thu, Noah le tilik thu le Babel lungdawl thu tla an um. Pahnihnak ah bung 12 in bung 50 sungah Israel miphun pupa suahkehnak thu a um. A hmaisa bik ah a zumnak le Pathian thu a ngainak ruang i hminsin tlak a simi Abraham i thu a um. Cuih hnuah a fapa Isak i thu, a fasuan Jakob i thu, Israel ti khal i kawhmi, Israel hrin 12 thlahtu Jakob i fapa 12 pawl i thu in a thlun. Chumi pawl lakah Joseph i thuhla kha tam deuh in a um. Jakob le a fapa dang le an innsungsang pawl Egypt ram i an fehnak thuhla kha a rel tam chuang. Hi chabu hin minung thu a sim, a sinain a tumtah bikmi chu Pathian i thiltinak thu a si. Pathian in ziang hmuahhmuah a semsuah a si tiin a thok i, Pathian in a miphun pawl zawn a ruahnak a langter lai hrih ding ti i thutiamnak thawn a chem. Hi chabu a thawhnak isin a chem tiang thuanthu neitu chu Pathian a si. Chule ṭhatlonak a tuahtu pawl thuṭhennak le hremnak an ton i, a minung pawl bawm le hruai in an thuanthu hmuihmel rak neitertu chu Pathian hi a si ti a langter. Himi hlanlai chabu hi miphun pakhat i zumnak le a chuih zumnak a nun theinak ding bawmtu dingah ngan i hminsinnak thuanthu a si. Thutlangpi kan ser bet ding. Lei le van le milai semsuahnak bung 1 chang 1 in bung 2 chang 25 tiang a um. Sualnak le tuarnak hramthawhnak bung 3 chang 1 in chang 24 sungah a um. Adam isin Noah tiang bung 4 chang 1 in bung 5 chang 32 sungah a um. Noah le tilik bung 6 chang 1 in bung 10 chang 32 tiang. Babel lungdawl bung 11 chang 1 in chang 9 sungah. Shem isin Abraham tiang bung 11 chang 10 in chang 32 tiang. Chithlahtu pawl Abraham, Isak, Jakob bung 12 chang 1 isin bung 35 chang 29 tiang. Esau i tesinfa pawl bung 36 chang 1 in chang 43 tiang. Joseph le a unau pawl bung 37 chang 1 in bung 45 chang 28 sungah. Israel pawl Egypt ah bung 46 chang 1 in bung 50 chang 26 tiang an si.